मैं भी केवू कुछ भजन्या। हा। मनक्यार मजबूरी रे साव। बराबर। कारण मैं एक भजन बोल मेलो छूं। काई? काई वेजाय, कसो वेजाय।बाबा। शरमेती शरम मर जाय रे। काई वेजाय, कसो जाय, बराबर छ। शरमेती शरम कत मळी, कुकर मळी, हमेन केनी वात करी कोनी। बरोबर। भगमेन कळे रे। शरमेती शरम कत मर जोगण कुछ। का? मनक्यार जात झाड़ कत जारो? दूर जावच। हा, हा। हा, शरम छ करन। ये खारी थी? वो खारीम जावच। ये कत बेसच? रोडेती। हा। एवढी सात आठ? हा। एवढी सात आठ। बराबर। जसं पंगत बेटी। हा। हा नी, हा नी। बेन, एवढी सरपंच नायक जारो छ। जारो छ। बेन, उठो कच काई? केनी। हा। खसकन हुबरे जारो। बराबर। कोनी काई? हा नी, हा नी। शेर शेर हुबरे जा। हा। आन यदा कदा तू झाड बेटो छी। बेटो छूं। आन एका संगीता सरी मोट्यार बाई तार मुन्यांग हुबरेगी। हा। तोन काई काई करतो आजो, कोण करतो। काई जमेनी। ओ सामू देखतो ये। हा, हा। पण जोई केतो है। केतो है। आणि खसकन हुबरेते। हुबरेते है। जो मनक्यार मजबूरी चालू। हा, हा। आपण काई जमेनी है। कारण। हा। मजबूरी छ। हा। कारण हा, बरा। दुधेरी की माता छेनी जामळे ना। दुधेरी की माता छेनी जामळे। हो। धामणे फणी निकळे। निकळे। दीड लोकर फळी निकळे। चरकेर। डोम्या आणि गवाळ्या। बराबर। धामण्यान कमी झडप रे कोनी, खेकड पकडेवाळ। हा नी। हा नी रे। बराबर। येन हात लगान देख। हा। जागे तो मुतावच। हा नी। हा नी। आता ती घाटाची जाय घाटाची। हा। तर किंमत करे तर। हा वा। हा नी। येन काई कच लोक? काई सा? येन विषारी तो साप कच। वा, वा, वा। विषारी तो साप कच, सारी लोक बाप कच. वा, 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 वा। कधी बघू पडच मारे आंगळे. उदरी किंमत शेरी धामाळे. जर विषारी तो साप कच। आहा। ओ सारी लोक बाप कच। वा, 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 वा। कधी धामणे देवळ दिसाय तर? हे नाही, नाही। ये देवळ देव पांगरी ना तर? हा नी। पांगरी ना? हा। कुणी पड पडन धोको तरी? बराबर। हा नी रे। हा रे। हा। आणि, हा। मार वजन खूप रांगाडी। हा। हा, थोडा कमी हो। का हा? येंद्रू बघितली रे। जर टक दे गेल लग जा आज मन। हा। हा बरं, दोन दे। हा। दोन तीन टक दे गेल मन। हा। मग मार सन्मुख करू छूं। हा नी। हे, बराबर। हवाल मा। हा। आता देखो। देखो। आवडा घोडो। हा। काठेवाडी। हा। टक, टक, टक चाल रो। चाल रो, हा। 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 बाया जारो काई को? हा नी। म पूछो। पूछो। कुठं भाऊ? लग्नावर चाललो, केलागो। म्हणलं, किती घेता? 20,000 एका घंट्याचे। एका घंट्याचे 20,000। बराबर। घोड्या बाणे वसो। हा नी। मार अतरा उचो घोडो। हा। हा। हा नी। शाळे गंती कधी राहिली? हा। वो सांगते की नाही? हा नी। दुधेरी की माझा। गावडींद बाजच। असे काही बांधायचा मारे जांभळे। अरे, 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 अरे। आणि, हाव। येंदुर वात कोनी मा? हा। काई वात छ? हा? काई वात छ? वजन मन तीन जणा तावा। म्हणजे का? भारतीबाई माती मुकाबला करी। हा। आणि पेलो प्रश्न मांडी। काई? फत्तू महाराज। फत्तू महाराज। सूर्यदेवेन दी छोरा वे केला। हा। वेगळे व्यवहार नको। हा। मार म्हणे वेगळे। वेगळे व्यवहार। वचन नाही। हा। वेगळे। हा। तो दोई जणा लढाई हुई केला। हा। दोई जणा लढाई हुई केला। मग वेगळी व्यवहार। हा। तो सूर्यदेव केला, रुसन चलगो तो केला, कुणसे गामेन गो जको फत्तू महाराज किया केला। किया केला। हा, कुणसे गामेन जाय असा। कत जावं? हा, आपण लढाई वेगी, आपण अकोलान चल जाय। हा। यवतमाळ चल जाय। हा। ऊ कत जाय? सासी, कत जावं? हा। हा। तीन सलाईन लागी मन। म्हणजे का? गाडी शिकाय पे। काई? लढाई फजारी सुवर। हा। वो अतरा जर तपो। हा। तो हेट मुतावच। हेट मुतावच। तर मी तपच काई? हाव नी। पाचवे महिना। हाव नी, हाव नी। भयानक तपच रे। हाव नी। वो तो तपवतो। हेट मुतावच। आणि 30,000 जणा होता, बाई कमी तपली रे। हाव नी। काई धंदा पकड़ मेले तो बड़ा। हाव रे। पागल हो हम। हाव नी, हाव नी। तरी लोक हावच कच। हाव। आणि हाव का के मेले जको सामळ। काई? शरद भाई आयो को चालो। हाव नी। बाया खीर रेगो कोनी। हा। ऊ एक महिना आसो साळो। हा। म्हणजे कलेक्टर रे। रे धणी। रे धणी। बाया वेते एक महिना ताणी। काई कच? काई कच? हा, हा करे जी। हा। बाई कन आयडिया भक्कम रे। हाव नी। बाई अतरा आयडिया केरीच कन छेनी। हा। तपासी माटीन। तपासी। माटीन? हा, देकी तपासी। हा। हा। नवीन छोरा। हाव नी। एकच महिना ओळखच। हा। ई माती प्रेम कतरा करच। बराबर। आणि मापर जीव कतरा करच। हाव नी, हाव नी। माटीन तपासी। तपासी। हा। हा। मग काई करीच, केलागो? हा। मार फुपी पुनान रच। हा। चार पाच जणा हेंडी केला। हाव नी। ते तुम्ही हा, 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 हा करा। बराबर। हा, हा केला। हा। भगवान करन। भगवान करन। एक माझी बेटे रेलेम। हा। येंदूर नसीब आता चुआनी। हा। हा। पूरो डबोच खाली मळगो नी। हाव नी। येंदूर आता अमृत बच्चा भाई। बराबर। आ कुकरी गेन, कुकरी गेन। काई लोडच छेनी। काई लोडच छ। हाव नी। पण 80 वर्षेर डोकरा ऊपर बेटो तो। बेटो जरा। ये देखीच छो। हा वा। लट मजा करते जारे। जारे। आणि छोरी तपासी। तपासी। ई मापर जीव कतरा करच। हाव नी। आणि माती प्रेम कतरा करच। हाव नी, हाव नी। आणि किदी आयडिया। किदी आयडिया। आयडिया बघून ठेवतो का? हा। आयडिया मानत छी। छेनी। हा। चालू रे तो बरं काई? बरं काई? याडी मरिये, मार मातो काई दुकरोच केला। हा। हा, छोरार जीव रच नी। हाव नी, हाव नी, हाव नी। ओर जीव? रच नी। हा। हा। छोरा ई उठो। उठो। आणि पटको मातेन चुमलो। चुमलो तो। हा। हा नी। आणि पूछो। पूछो। कसेक लागरोच केला? बढिया लागरोच केला। छोरी केला, बढिया लागरोच। हा। डोकरा केला, बाप उमरो केला, ई कसो डॉक्टर भाई। हाव नी। हाव नी। आवडा छोरीर मातो दुखो। हा। निरा चुमेती पसार। पसार दिनो। हा। हा। डोकरा गर्मी नावडे। नावडे। बाप रे, डॉक्टर म यवतमाळ देखो, नागपूर देखो। हाव रा, हाव रा। पण सलाईन सुई सिवाय मातो बेसेनी केला। हाव नी, हाव नी। निरा चुमेती पसार दिनो। पसार दिनो। हा। रेल चालू। चालू। डोकरार गर्मी चालू। हा। आजी गी 50 किलोमीटर। हा। आणि आजी आयडिया किदी। किदी छोरी आयडिया। याडी मरिये, मार पेट।